Ke xeyr işlärinizi xalq gezi dämennä, bu niyätinän ke ezinizi ollara gersädäyiz, yerinä etirmiyäyiz. Çünki onna geydäy buayız yanınna heç ecriniz olmaz. Pas sadaqa verennä, saz u kärna ağzına qoyma, ala o tor ke ikki izlilär ibadatgahlarda yu xiyabanlarda ediller, ta xalq ollardan tarif edeller. Gerçeyini size deyrem ke biläyn, ollar ez işlärinin ecrini almışlar. Ama bir yoxsula kemeg edennä, qoyma çap älin sağ älin etdigi işten xaber ola. Ta etdigin kemeg panahda ola. Va geydäy buayn ke panahı gerir, sana ecr verer. Dua edennä, ikki izlilär läyn olmiyasiz. Çünki ollar xoşları gäyl ke ibadatgahlarda yu xiyabanlar qırağında turallar u dua edeller, ta ezlärini xalqa gersätmiş olallar. Gerçeyini size deyrem ke ollar ez işlärinin ecrini almışlar. Ama sen dua edennä, ez otağın içine git, deri bağla yu gezlerden panah olan geydäy buayn huzurunda dua et. Va buayn ke panahı gerir, ecrini verer. Dua edennä butparastlar etdigi läyn, bir-bir ardına manasız sözler demäyniz. Ollar guman ediller ke çox demäynen duaları eşidiler. Bular läyn olmayız. Çünki sizin geydäy buayız ihtiyaclarınızı onnan ileri ke bilesinnen siyäyiz bilir. Pas siz bele dua ediniz. Ey geydäy buamız, senin adın muqaddas olsun. Senin padişahligin gelsin. Senin iradäyn ala oläyn ke geydä olunir, yerdä de olunsun. Bize günnä verdigin çereyi bigin bize ver. Bizim qarzlarımızı bağışla, ala oläyn ke biz de bize madyun olanları bağışlamışak. Va bizi imtihana çekme, belki şerirden saxla. Çünki padişahlik u qudret u şevket ebedence senindir. Amin. Çün eger siz adamların xatalarını bağışlayayız, geydäy buayız de sizi bağışlayar. Ama eger siz adamların xatalarını bağışlamayayız, geydäy buayız de sizin xatalarınızı bağışlamaz.